Nabonchauvin Elgo Lenin viewers ho jouse, hiche channel hin ve ho jouse, lemna kahin bol kit uve. Tuni kho hin Pu Lalminlun Kipgen, missionary, hiche jaum tah missionary pu in, pastor ho thina toh kisai, chuteng tahle igamsung u dinmun chungchang, tunaicha a Kharam Vaiphei kho kihalna, hiche toh kisai a houlimna le inam VV ho tilkhouna, aman challenge abolna, aseidoh thucheng ho, igamsung uva dinga pan alahna hi tuni kho in eihon velvetna neiu hitin, eihon jong kitilkhouna in, kihanlahna in, adih ipi um em ti hi gelkhom utin, ngaikhom utin, Pathen thu le la a tuni kho hi ina kitilkhou kit diu ahi. Pu missionary pa in, Pu Lun in aseina hin, Kharam Vaiphei a um samsao ho chu CF le army hon anodoh jeh uva kihallhah ahi, natiu hi kapom e. Ahin, samsao ho koma jong ka challenge nom le kasei nom chu, pastor ho kikap jouva patna chu NSCN kamson ho chu hiche area chu adalhah lou u ahin, amahon ahin bol masang uva chu nanghon nahin kap diu ham kitia, ipi ti thipchan a um u ham, kon nakham jiu ham? Meitei le Tangkhul ho kap ding chu thalchoi samsao nampi a dinga um nahiu le, natoh ding u kitoh un lang, nanung u chu ipi ham, Inpi ho le haosa upa hon aseitoh leu kichai hi chula. Amu le along chohna di le nangho neh ding chohna ahi, mipin lhaseh a sum kidong hin ipi a naman got u ham? Ole, eiho le eiho chung mama a kigihna ding le kitahna dinga naman got u ham? Adeh a kamson Tangkhul ho hi khatvei beh aumnauva holdoh in lang, kap un lang, meichang abeitai kiti hen lang, achohna dingin nampin, amu chohna dingin choh jejun kai le dong kibol le pha ahi thanop me. Samsao ho tuni kho a hiche kasei lona hi kataimona le kamosona ahipon, challenge le kakinepina kaphondoh nom joh ahi. Katemnau hi Meitei le Tangkhul NSCN kamson ho kap ding ahipouva le hin koimacha dong hih uvin ti hi katem nomnau ahi. Tuni kho a Inpi CSO haosa lhang lamkai hi het jong hetsah hih un, dong jong dong hih un. Natoh diu chu kitoh chai jun lang, anung chu ahi hitave ta. Koi dih nagel uva hibang loma chu kitim nahiu ham? Meitei le Tangkhul ho toh ikidou uva eithau ahitai. Hicha chu imumu ikap phat u ahitan. Mipin akingahlel chu Meitei le Tangkhul ho niseh a nahin kap diu, chule keiho panna thei thei a kahung pan diu chu kangahlel u ahi. Inpi ho le haosa lamkai ho, CSO ho nadoh uva le Kukite thichai jongleu hi amahon kap un tia order abol lou hel ding u ahi. Ajeh chu vangam alut lou diu vanga chu Meitei le Naga ho tha ding chu hung kilhagao mitsah uva nomlou hel diu ahi. Ahivanga eiho chung ahi tengle that tau, man tau, holdoh tau, ngaidam hung kithum tau tia order aso ngam u ahi. Chule eiho kho le veng akihal tam chana, eiho melmaten eitam thachan uva hi kalamkai e ti hon government koma phatchomna tampi anei joh ahi jeh a, hitobang ho gal kap un, gal sat un ti hi koiman aseilou ahi. Lamkai ho le hou lamkai chule Inpi CSO haosa hi Kukite chenna gam hi beihel jongle gal kap taute tia order bol ngam ding khatcha cha kium lou ahi. Ajeh chu mun chom ti chu Delhi, Bangalore, adang danga in mun lou mun nei sangen ahitauvin, ajam ding kon sangen bou ahitauvin. Hinla kinepi umtah VV ho le samsao nam ngailu ho ken order kahin bol uve. Kap tau, that tau. Melma chu itam thachana, eikichatna, Pathen in jong melma that ho chu chonset in jong asimpon, melma akitha a, chonsetna akisim dile, David na pat tuni geiya Israel chaten amelmate atha jiuva khu Pathen in sumang le kilom ahin, hinla tun Pathen in Israel adomsang cheh, adomsang cheh in, gam neocha, Manipur sanga neo jo ahi vangin, vannoi hetnin galhang pen, galhat pen, gam jousen agina, akichat gam ahitauvin ahi. Ti hi Pu Lalminlun Kipgen missionary in, ama in hiche chungchang a hi VV ho challenge abol ahi. Inam sung u dinmun amu ho hi alainatna thu aphondoh ahi. Tulai a hin VV tampi inei ho jong, gal akap ma kap nom mama jing u, video po a hung kilhaset jiu chu. Ka VV pan u, ka front line a ka um u, ipi kanam, gal kikap theilou, meichang kilha theilou, kahung dohdoh tai tai, VV mi tampi ho kilhaset set jing jiu chu. Sun le jan a imu u, front line a nga u, galmi kap dinga kigo u, ahivang galmi ahung teng le kap lou u. Hiche lai nga hi, ahen o lamkai koi phabep pi um ham. Hitobang ho chu, i missionary Pu Lalminlun in amu hiti dan ahin, aman aseina a chu. Hitobang ho lamkai ho thu chu, ama in apohnatna jal a ngai pou hite, VV ho hangsan u hite, eima ho kipan tau hite, tin VV ho challenge abol in. Tuni kho a nam VV ho, volunteer, kineppi um tahtah, front line a hangsan tahtah, chapa ho jong keima tah in jana kapen, chuteng tahle, Pu Lalminlun in challenge eibolnau, eihon jong kitilkhouna thei hia le, pansatna nei u hiten. Gal kiti hi, tuni kho a i gal jona diu hi, nam sepai ho le front line a VV ho khut a kingam ahi. Thusei them, aching athem ho khut a kingam lou ahi. Nangho nathi uva le, keiho kathi diu ahi. Kineppi nahi ve. Hiche jeh a hi, nam mite in kakineppi bang uva na um diu ahi, ti hi challenge ikibolnau ahi. Galsat un, naneh diu, nachah diu, nahsat kom le meipum meicham chohna dinga jong nam miten joh chan a kidong ding ahi. Galmi tha kiti chonset ahipoi. David in gal abol in chonset asoh poi. Gal ajo ve. David gal jo dan tho hite. Tuni kho a hi, Pu Lalminlun Kipgen missionary in VV ho le inam sung dinmun uva tilkhouna, pohnatna thu aseina hi dih nasah em? Hiche na bana ken jong igamsung u dinmun toh kitoh a kasei nom chu, First Samuel bung 17 chang 42 ivet na le hin, chule Philistine mipan avet le David amu phat in ama chu anoise lheh jengin ahi. Ajeh chu ama khangdong ahin, tahsa phatah le maiso hoitah ahi. Chuin Philistine mipan David jah a, keima uicha kahi a, kahenga tenggol toh nahung ham, ana tin ahi. Israel te galsat thusim a David in Goliath atha jou hi thusim kidang mama ahijeh in, gal le tol thudol a mi jousen hiche thusim hi tilkhouna tuni kho a iman diu hi keima tah in katemin ahi. Goliath hi milen, mihat, mihangsan tah ahijeh in, Israel te dinga hin huphul um lheh jengin ahi. Goliath chu ama jong akisongin, chule amiten jong akisonpi uvin ahi. Hijeh chun Goliath chu niseh le Israel te masanga hin ahung kilulah jin, kiletsah tah le hoitho tah hin Israel te chonnan kholhang ana sam jin ahi. Ahinla chubanga kisong le kihatsah pa Goliath chu David in bailam tah in songchang neocha khat mangchan ana that tan ahile, Philistine te chu dangol uvin aum tauvin, Israel te masanga Philistine te chu ajumdel tauve tin akimun ahi. Eiho dinga kitilkhouna chu ipi ham tile, imudoh thei u, eihon ikitilkhouna nom u chu, eiho jong ikidoupiu nam teni toh tuni kho in vetkah din, sonlal lal, sonlal mel pu jong leu hen. Ikidoupiu teni hi nam lhasam umlou ahijeh un, ilung u aneuvin, amahon jong noisena sangpen einoiseuvin, eikihounau jong chu Goliath in David noise tah a ahouna toh hin akikhepon ahi. Ajeh chu imelmateu hin kisonpi ding tamtah aneiyun, ahangsan lheh jenguvin ahi. Amavang Pathen douna a akisongte sunem jeng thei le, suhnema umte domsang le choisang thei Pathen houte ihijeh uvin, sorry, David banga hin alen aneo, ateh akhang, lamkai a pat milham geija hin Pathen a kisong leu hen, Pathen in melmateu a kona eihinso tei diu ahi, tia hi tahsan umna le Pakai mina katem nomnau ahi. Kuki society sunga hin kineppi dinga um ho jong kineppi thei a iumdoh teitei diu hi ikitem uvin. Milham ho jong imilham hinau khet utin, lamkai ho lamkai hinau khet utin. Volunteer ho jong, nam sepai ho jong, hou lamkai ho jong, pastor ho jong, chuteng tahle politician ho jong imopohna hi ikihet tenga hile gamsung hung hoiya khantouna umji ahi. Gal lamkaiya pang tulaiya nam sepai le volunteer ho jouse jong Pathen in phattheina boh tauhen.